Dasserghi Kernewek. Ragdres ow mires orth bledhynnyow a-varr an dasserghyans Kernewek yw. Yn arbennik, dre hwithra paperyow gesys gans tus kepar ha Henry Jenner, kynsa Bardh Meur Kernow, ha dyllor an kynsa lyver rag dyski an taves. Sam Rain ha Mark Trevethan a wra kesoberi dhe guntel war-barth an pyth re beu kevys. Dhe Bennseythen Gernewek 2017, ev a wovynnas orth Kernewegoryon dhe vires orth skrifow ha lytherow, hag ena, dhe leverel aga thybyansow ha breus warnedha. Meriw. An ger na, moy meriw. Meriw. Yeah. Ev a glewas, an martesen Lindsay Keston hag an crow. Wel, pandra wodhydh a-dro dhe Henry Jenner? Aswonydh piw yw ev? Wel, my a aswon ev dhe skrifa dornlyver yeth Kernewek yn 1904. My a wor ev dhe driga yn Sen Kolom, dres rann y vewnans, mes ev a oberis ynwedh yn Lyverva Predennek yn Loundres. Ytho, henn yw meur, ty a wor meur a-dro dhodho. Esa tus erel yn Kernow y'n dydhyow na ow kewsel Kernewek a grysydh jy? Tus kemeneth, esa tus yn Pennwydh martesen? Eus nebes tus. Jenner yw an den meur aswonys ragon ni a tus an dydhyow na. Yth esa a-wosa an dornlyver, an kynsa bresel an norvys, yth esa tus kepar ha Robert Morton Nance hag erel, ha Morton ha Jenner a dhallathas an Gorsedh Kernow ha Kowethas Kernow Koth ha taklow a'n par na. Yth esa rannyeth mes na Kernewek yn gwirionedh. Mes heb Jenner, martesen ny vydh Kernewek kewsys, kepar ha kewsys lemmyn. A wrussowgh hwi redya po treylya neppyth gans Jenner hedhyw? Ni a dhegemeras kopiow dhyworth paperys Jenner. Ha yth esa bardhonieth skrifys yn Kernewek gans Jenner y honan. Ha yth esa dew kan Manowek pryntys. Wel, ny wonn meur anedha drefen ny wrav vy redya Manowek. O henna an Drunken Sailor, po neppyth a'n par na? Yth esa neppyth The Drunken Beggar, ha neppyth arall henwys Jacob's Ladder. Ha my a wrug hwithra war an re na, hag yth esa nebes kanow a'n par na usys yn diwettha y'n 19ves kansbledhen, yn unn assaya gwitha an taves Manowek yn few drefen le a dus esa ow kewsel Manowek. Wel, pur dhe les yw henna, drefen bos Henry Jenner owth assaya rekordya kanow Keltek, rag gwitha an yethow Keltek yn few, ha dasserghi Kernewek der kanow, ytho henn yw ensampel da. Rag ni y'n dedhyow ma, kales yw dismygi piw o, ha mires orth y skrif yw neppyth rag ni dhe dyski neppyth yn y gever. Meur ras. Ha esa chons dhis dhe redya lyther po neppyth skrifys gans Jenner? Esa, my a wrug redya an lyther ma, ha dell dybav, ev o den neb o lowen dhe weles an yeth ow brashe y'n termyn a dheu. Es hag ynwedh ev o freth yn Bretonek. Ya, pur skentel o ev, ha pur gales yw dhe dhismygi fatel o dhe dhalleth Kernewek avel yeth kewsys y'n dedhyow na, heb den vyth arall ena. A wodhes neppyth a-dro dhe Henry Jenner kyns hedhyw? Wel, nebonan pur vern rag Kernewek o, drefen bos ev dhe rekordya meur a eryow, meur a lavarow yn Kernewek. Jenner a wre kewsel Kernewek nans yw 100 bledhen, ha nyns esa meur a dus a-derdro ow klappya an taves. Ytho fatel yw gans Kernewegoryon y'n dedhyow ma, eus kudynnow dhedha usya an taves? Pur gales rag yth esov vy trigys yn Somerset, ha nyns eus nebonan dhe kewsel. Nyns eus Yeth an Werin, res yw dhymm goslowes orth Radyo an Gernewegva po redya An Gannas ha. Mes nyns eus meur yn Kernewek ragos. Ha ty yw Breton, ty a gews Bretonek ynwedh. Pyth yw kales yw nyns ov vy ow triga yn Kernow, ytho nyns yw es kewsel Kernewek kyn fenowgh. Byttegyns yma yn Breten Vyghan Kernewegoryon po tus a dhysk Kernewek ynwedh, mes, bon, ny gowsav lowr Kernewek. Ha ty, Mary, yw es lowr rag kewsel Kernewek ragos, po? Nyns yw es, yw pur gales, drefen my a drig ogas dhe Gergrawnt yn treveglos byghan. Nyns yw nebonan a kewsel Kernewek. Mes yn feusik, my a gavas benyn arall, ha hi a dhysk Kernewek. Yw es rag bos Kerneweger? O, moy es ragov, drefen yth esov vy ow triga yn Pennsans, yn Kernow West. Ha yma moy kowethas, ha da yw genev kana yn Kernewek. Wortiwedh an paperyow Jenner a vydh gwithys yn Resrudh, dhe'n Gresen Kernow nowydh. Saw 10 mildir dhyworth an tyller ma, le may triga ev ha merwel.